Waama diggoona beetete oogeet Kafi Televizhiinaa didaabechinoot, Kafi Televizhiinaa dooche goorooch qannit haneenoon yecha giddaton haneenoon yaabe Mihret Maam yego giddam taari ciirooch baddaanaa gallaami gooroo. Guudooch ikke dacooch geem buchichee bechee shafiroonaa 6 miiliyoonaa 300 humoyi dambe buchichoon bechooch hakkiim shiichee qannoo gimoon Kafi Guudee goyoo kitaamitee quyoonaa iibaaree shuunee yaaboo arichitem. Yaabe hillee wulleeno Doono Taariku Walde Mikaa'eel biriitoocha ebiyaaf shuuneet shuunoo showee quyee gattoon gaabini heenoon biikaayoon shalligichitoone. Ha goorichooch maccoo dooyet shuuraaroon gedi yamoon biitooch mochoo ceegoon beshitoonem Guudee taatee daneemo Sheekooree kexookichit hanoon Maqdas Tashoom dabbi moomoon giddeemin. Yaabooch hillee wulleenoona halle gaannee gattee wulleeno Doono Taariku Walde Mikaa'eel ebi shafiroon ciinnimoona bo immit biriyoona besheet shimitte natina'ooch moceera dukkee gawaatoo guudee daqqoona gutte yarimoona 303,350,098 buchichoon bechooch yameetaa 327,021,394 buchicheena'oon 67,122 hektaaree showooch bechoo hakkeete itoone. 2018 maaree natooch moceera dukkee shafiroo guudee macceena'oon shuuraarikkoona yaabeebeet moodoreena'oon daggoochee ikkoo tunoon tiijit yaabe hillee wulleeno ebiyoo showoonaa aachi quyee shuunoo natoona macceena'ooch kupphee shuuraaroona shuuneebee yaagoon mallatetoone. Daakkoona shaahee gamminoon diciyooch gaaree gijjeena'ooch kaamishoon tachoona gochi qeyechina'o daakkee gamiyoon boono daneemmooch bare bare maayittinooch gaaccibeet michaafeena'oon buchichoon qannaayi bechoona dabbooch bare koonjoo ichoon gettitoone. Ebinoo qaawoona yooyoonooch eboommonoo ikke heeyooch bechooch heecheen buchicheena'ooch bechee xaa'ee bariyoona oppee ijji qannoona bare bare shuuneena'ooch towocce yoonoo biriitoone. Haadur moceera dukkee shiichee shuunoona 498 buchichee aadeena'oon neechooch hakketoo tuneemmoona natooch moceera dukkee shafiroo 74,688,899 buchichoo qannaayooch yameetaa and baddaaha 67,811,049 buchichoon bechooch bariyee hakkoon mallatetoone. Natooch yecheet yamee xaphoona shaahoonaa goyee gattoona ebi qihoo kechit goorooch baddaaha 37,308,164 buchichoo becheyooch hakkeete itoone. Gujje Ministeereeno Dooktar Abiy Ahimed and showee daqqoona ikke dacooch 800 miiliyoonee buchichoon bechooch yameetoo tunoon bo arichiyoon dabboona Kafi Guudee daqqoona ebi shafirooch 6,388,200 buchicheena'ooch bechooch shiichee qannoo giitoo tunoon hillee wulleeno Doono Taariku Walde Mikaa'eel gettitoone. Doono Taarik daakkoona ebi showee tookkii shafiroo showaasheena'o boono dukkoon boono kotiyeemmoonaa qelli qannoon boono geddemmooch Dooktar Abiy Ahimed ceegoo bo beshiyoon shalligichoonaa ikke dacooch giyeem shafirooch maccoo ubba keyoona buchichoon bechoona andire koberoo qaawiimmo tunoon shalligichitoone. Ebi bechee shafirooch uuche qemo baach echetoo tunoonoo mallatetoone. Kafi Guudooch ikke heeyooch 6,388,200 buchichoon 1,964 hektaaree showooch bechooch shiichee qannoo giitoo tunoon gettit Doono Taarik guudee maccooch Guddi 27, 2018 maaree natooch maaddee 12 saatooch ikkoottee keyoona boono dukkoon kotiyeemmooch shalligichitoone. Xurech doyoon immooch eechee yawoon yaggee shuunoo qaawiimmo tinoo mallateete. Qabaab Gimee Itoophiyaa maccenoochi woraafee doyee beeroo 2018 maaree nati shuunee gawaatoonaa yecheet baajet nati yamee toommooch iihaatoon Tarci katamooch geddite woraafee taati daneemo shookichit hanoon Xiyoon Taadal dabbi moomoon giddeemin. Xoobe toociyooch waami shuunee katteena'oon kotiit woraafee taatee indee ceekechino Doono Fiqire Amaani doyee kuxina'oon doyaa dojjee shuunooch mashaamitoo tuniyoo qaammo tunoon shalligichitoonem. Doyee umiyoonaa woraafooch quyeebeet daachoon deewooch shittetoo tunoo halloonaa shuunoon dabbii shuunoo qaammo tunoon shalligichitoonem. Daakkoona kotet inisheetiiveena'oon kupphiyoona dagaa dabboon kociyoo doyee kechi gamiyoon gabeetiyamooch heechiyoona daqqi daqqoona tatoona kindii shuunoo qaammo tunoon Doono Fiqire Amaani shalligichitoone. Doyee sekteree daachoo baree gooreena'o toommooch heenechoo tunoommoon daqqi daqqoona beet polotiikee yaabechina'o dojjechoona maccoo oogeet kupphittinoona goggoona qeecoo geddi shuunoo qaammo tunoon ceegoo beshiitoonem. Iibericinoona xurittinoo beet doyee shafiroo neechooch echiechoo tune shafiroo neechoona doyee yaabechina'ochi maccoo kuxii shuunoo qaammo tunoon tiijitino iibaaree kilaasteree iibaarechinoona doyee beeree wulleeno Doono Almaaw Zawdine beshoona kotet wocheena'o toommooch iiberoo tunet echiechoona dabbee shuunoo kotiyoo doyee kechi daqqeena'oon diciyoonaa doyechina'ochi daachoon diciyooch dojjechina'oonaa yaabechina'ochi iiqqoon xiishiyoo qaammo tunoon mallatetoonem. Doyee shiijiroocha eem shuuraaroona woraafooch bari bare guudeena'ooch andire korijeexoo eboommonoo andire doyee kexina'oon goofiyoo gallaameeshaa haniyoo tunoon tiijitoonem. Dabbee geddi shuuneena'oon kupphiyoona waammooch doyee kexina'ochi daqqoon diceemmoona moodeelee doyee kexina'oon gamichee shuunoo kupphee dabboo qaawiihe iitoonem. Doyee kexina'o boono qelloon hakkitoommoona maaci gamiyoon diciyoo qaawem qiiceena'oon ceechoona ikkinne daqqi doyechina'ochi maanjee pirogiraamoon dabbiyoo qaammo tunoon shalligichitoonem. Xoobe qoodiyechina'o doyee shuunee daachittinoon daqqi daqqoona beet gogee iibaariyoo boyoona kocoo qaammo tunoon biriiteetem. Doyee riiformee daachittinoon kotet poolisiina'oon tatoona gawaatoo qaammo tunoon malletet qoodiyechina'o dojjechina'oon bechoona gattooch giijoo doyee xurittinoon xiishiyooch indootinoona konjoo ichataa shuunee abeddiye iteetem. Tophiya industiri yeyyeno agete daqqona Tophiyecho tune diccibe boono womona maachi gabiye gooroche gooroch daakkibe womon industiri ministeero arichite. Ministeero 2018 baajete natti shuune gawaaton qoppete. Ebomono wota 2019 maare natti yamito mocho ihaatiyo kaatton kotite Tophiya haane gaaco kichit hanon. Xoobocha 2018 gawaatona 2019 yamoch daakkona baajete natoch maachi gabiyoch giddiyona kuppe daachon koberit yeeyech industirinawoch arichiyona gallete shafiro gawaatete. Industiri ministeereno Melaako Allebeli ebi gooroch bogetitocha beshet shadde natinawoch yeeyech industir gatto shoyech ikonomi diccitoomoch ooge henon kechiteytone. Yeeyech gattona yaabebet barbare istiraatejin qecona gatton kuphe shuuno gaminona shuuneyoono malletetone. Gujjerano Dokter Abiy Ahmed na koceet industir kawunsilo gattona bekke bet irtenaon bariyoch daakkona Tophiyecho boono tunemmoch hakkim shafiroon biyaggoono biritone. Ebino gattona bekket irtenaon bariyona kaatte kotiyona yeeyona yeeyittino diccemmoch bituniyoon tiijitone. Tophiye yeeyi buyim shuuraro gatte irtenaw biichemmoch gaba bikottetoyach gattona emirkim daacho kobereyoono ministeereno malletetone. Eb shuuraro shuunon nechit industirinaw shuunoch boono wottemmoch tuniyona barbare investimentenaw gattona shuunoch boono giyemmoch bituniyono Melaako Allebeli tiijitone. Ebino maache giibet yeeyenaon maaci yeeyona kerona. Ebommono maachi giixe shuuraaron gamiche qanna biqoodon kechitotunono biritone. Yeeyech industirinawoch faynanse iqqon diciyocha bekke bet irtenaon biishoch giit qiichona. Ebiyaaf 40 biliyoonoch bet eretton 115 biliyoonoch diciyoch hakketotunono ministeereno getitone. Tophiye yeeyi buyim shuuraare kotto yeeyech industirinawoch iche bet maach gamiyo andi gooroch 1 biliyone doolaro damba bitunono xiishitone. Ebino industirinawoch Tophiyona yeeyittinoon gaachittinona gamiche mallo gooroche gooroch diccibe biwomono biritone. 2014 maare natoy af industirinawo maache gibet yeeyon kere qanna 348 miliyone doolaro dambon echiyachete ministeereno Melaako Allebeli tunetana andi gooroch 5.9 biliyone doolaroch bishagon xiishitone. Ebino giixe gatton tachona Tophiyech kuxiyani Tophiyon xiishiyoch biqoodon kechitotunono getitone. Ebiyaaf maach giixoche danebet 385 miliyone doolaro hagori natoch 607 miliyone doolaroch bishagon birichi yeeyech industirinaw shuune malle halle qanna boono qoodon kechibe boono mono getitone. 2019 baajete natoch maache danebet gamiyon 1 biliyone doolaroch shakkiyoch yama shuune betotunon biriti industiri ministeereno ebi yamon toojoch shakkiyoch qoodiyech kuxinawuna tookki gogoona shuuno qaayimmotunono digenitone. Arichiyona gallete shafiroch danet yeeyechinaw boono qoodona industiri gattona giibet poolisi shaddenawuna andire kaattenaw gatte dicon xiishe qanna boono qoodon kechibetinaw tunon biritete. Qoyte mechinaw daakkona gattona giit poolis shaddenawuna iriforme shuunenaw yeeyech industirinawoch kuppe mallon boono hallon tiijitete. Tachenaw boono yeeye iqqona yeeyittino diccemmoch boono tuniyono biritete. Federaale Pooliso Interpoolina Maali Poolisoona tookki iibaariyona sheera adirgommona ashon maachi showoch daachibe yaggit Adino Bashawen sheeroch ingiddite. Federaale Pooliso kichit haanon Taaddese Woldesenbet dabbi momon giddeemmone. Adino Baashaw Wudaami sheere decheyon bi hakkito bi iibaarechinoona tookki daggi Itophiya woraafo indittinona Hadiyona Kambaate guudenaoch wodde gurmaashenaoch beemon shaddemmotana im wogoona qaare gimona ebommono dawushoona boonoshin kooton gibenoch gijjoona sheera alligommona Debub Afrikech gurmaashenon guudibe biyagon pooliso ashoona sanade qihona xiishon hakkite. Ephuuqeto sha'echino owaane boono qelliqellona 600 humooche 800 humooch beddaabeddim gijjoon echoona ebiicheno 100 hume biroona aroye dambon Tophiye maaca shiichi qochibe biyagon bi biroona xiishitotunono bekkete. Eb qaxirechinaon Muyyaalena Keeniyech beshiyoona Gaabon kubbe maac gijji achi yaggiyona 24 saate daggoch gisheche uruzoona ebommono daabbeti shonbaach imona ooge shaacoona barbare irteenao daggoch gijjibe biyagitoye gub motere sayikiloona baatona wodde baraheenaon kuxi boono beshemmocho wuttitotunoon pooliso birite. Ebi wodde haddech sha'echinaon sheeralli gommona Nayiroobi katemoch bishakkitoye gubbo ikke kuchi raggoch boono beyemmoch kecci yagite. Ebiye daakkona gijjon boono kechi asheno maane boono gijjemmoch biwuttiyon pooliso ashona sanede miixona shaggeteyte. Boono kechi asheena'o mage gijjon daachiyo hakkani sha'echinaon gumbona xoobona barbare miixenaon shakkiyona itto gijjo qaygata hinichi qitiyemmotto shine shattiyona ebiye beshe elektrike gaamena'ona barbare ashi bushoch qaawiyani dabe shuunenaon boono tommoch shuunoye besheta. Ebiye daakkona ikke balle hume birrona aroy dambatunemmi gijjon Tophiye maacibeti bi baarechinoch gudona bankoch bi geemmoch tuniteyte pooliso. Ebiyeno beshe ebi shaa'echina'o Nairobeech, Mombasa, arocheno Tanzaniyech qiico minjibeti kontinere na'och barbare tesaabena gubba qechotunech shaarona kaappeti kaamele na'o maac gijjona. Ooge haddech ebi shaa'echina'on minjona Tanzaniyech danebeti kubbi raggoch duppichi bi allona wodde irite maac boono gimono pooliso biritam. Wodde gurmaashe na'o Debub Afrikech shagano barbare showech poolise na'ona sheeredech heyona sheera alli gommona boono showech boono gimona. Keejje natoch beddimmi cuchona boonoshi naxeemmona. Ebi cuchon boono ciichitoy gubb ke balla shabe hume biroye damba qocona Itophiyech boono wottono pooliso bi phirona xiishitotunon malletata. Tophiye federale pooliso Interpolona tookki ibaariyona 2014 maarenatoche kotti bi geddit kupphe dabbona wodde haddech no showe gurmaashe na'o ashi bushe wureti showe besheta ikonomi toommoch wodde miixon shakkibe yagit addino bashsha udami. Malawe poolisona sheeredech heechi guddihiya gutto 2018 maarenatoch Itophiyech beshita biichetotunono archita. Federale pooliso barbare showe poolise gore na'ona tookki ibaariyona shaahe hukkoch giitinon wuni yeshona sheeroch giddiyemmotunon malletech. Macce kuxina'o shaahe hukkoch giiti barena'on ibaariyona beshi bi immemmocho ceegon gidditam. Tophiye boye injo showasho ubbichi qaaron tatona ellebeto tunetoch ubbin shaddiyo hakkimi goge boyon geddibeetino tunon diaspore macce kuxina'oche keretina'o gettitete. Boyo shallige dambitinon bekkito tunetoch mashami Tophiyen shijjeroch beshiyoch kiinech shuraro tunon malletete. Tophiye haane gaace haanon Amanuel Kinfi dabbimmon giddiyemone. Gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed danetochena Tophiye maccinochi showe tiqqe boyo Addis Abebi agete tiqqe konvenshine daggiyoch geechebe bi danon archihe. Ebino showe maccena showe maach beemi Tophiye maccena'on kerit 4 hume boyechina'o shimitte inde ajendena'o toommoch boye betete. Kanadechen ooge Britaniyena desh Afrikech beemmi diaspore maccena'on. Ebommono macce kere boyechina'o Tophiye haane gaacoch gettitommon boye shafiro ajende kicona qoodiyechina'on bariye hinna ubbe maccena'och gaachetinona qoodittinonon xiishimmone gettete. Andi gooroch Tophiye inde boye xoobocha boyabe bi danon tiite. Boye xoobo meeti gooroch showe tiqqe mashame qajjiritena'on shallige dambittinona, ebommono boyona goge mashamoch shagoch ooge mallecho tuno tiite. Kanadech beemmi diaspore macce na'o macce kere boyech Dokter Gezzahanyi Wordof getimommon 4 hum tunemmi macce kere na'o ikke shiilloch danona, showech ikkittinon konjit meeti kaatte shallige na'on tiijje beteteno itone. Ebiyo shallige dambittinon xephiit boyon gedoch ebommono bullich gaawe Tophiyan hallona, waammi shiijjeroch gaawe showen imoch hakkimi kiinech mallo tuno gettete. Boyona biichan irito aalle, dokterenon Inde boye shafrocheno Tophiyech gaaccim shalligena'on shaaddiyona, bi boyemi mallon hallit ooge he'ooneno itone. Ebino biinna biinna ooge shalligona, ikko ikkoch shalligon konjemmoch hakkiyona, goge mashamoch shakkim ajendena'o tiibetina'o tuno gettete. Inde boye xoobocheno Tophiyena bi maccena'oy beshetana, Afrikech daakka shahano tunemmi goge mashamena'o shakkiyemmi shalligena'o giddemna'one immi gibeno boch beto tunono tijjitone. Ooge Britaniye showoch bet diaspore macce kuxina'on kerona boye xooboch danet boyechina'o daggocheno ikkeno tunet Genne Helen Befiqaadi bo qodona, ibere moyocheno Tophiye genje gooroch yagit maac iritena'on bishoch goge kaatton kotiyoch boya bitaneno itone. Injochena maachi showoch bet diaspore macce kuxina'on daakka, showech awudde kaattena'oche keret 4 hume boyechina'o ikkittenona boye betete gettete. Inde boye injocha showe mooshe toommoch goge mashamiyon kuphiyona. Kuphe showen dabbim shiijjeroch beshiyoch hakkimmi boyo gibe mono malletetonem. Boyechina'o daggoch macceechena'o toommoch goge digeniyon yechiyoch hakkimmi hinnonam boyo gibeto tunono kerechina'o xiishitonem. Injo ikkittinon kuphiyoona waami shiijjeroch mashamit showen beshiyoch hakkimmone itino wottam. Bare Kanada showoch beet diyaspore macce kuxina'on kerona boyye xooboch danet Kedija Muhammedi boqodona boyye xoobo macce qoodiyoona ikkoche qoco gabinoona bekketeno itonem. Injoch awudde kattina'oche kicet macce kerena'o genje gore moshena'o toommoch goge diganon yechoch hakkimmi xoobo tunon gibenoona Injoch awudde kattina'oche kicet macce kerena'o genje gore moshena'o toommoch goge diganon yechoch hakkimmi xoobo tunono gibenoona biritonem. Boyye xoobo ikke kuxina'och shalligo baach icciiche motuniyaanon goge shalligon ikkochoona Tophiya beshittino xiishiyemmona goge mallon halloch hakkimmone getono xiishitonem. Shafirocha ajende kicoona qoodiyechina'on bariyoche kotti inde xooboch beddaha maachi showoch beet macce kuxina'o boono shoye moshi toommoch boono boyyemoch mallon hallito tunono Kedija Muhammedi xiishitonem. Bahire kelle echo showechi diggittinon quyoy besheta bare showen miixano bitunon gettete. Tophiya dijitaale bahire kelle echo ikonomi gaacoy beshetam showechi konatittinon xiishona diggittine gaabbon wokkiyoch heenecho tunon shuune yaabe boyyechi politike areechino dojjech doono Geetiye Tirfi biritonem. Hano FM 97.1ne Derejja Dem dabbimomon giddeemon. Bahire kelle echona gate politike shuraarona FM 97.1na biriyo immit Dokter Geeti Tophiye bahire kelle mucco kiinona beshe shijirena'ona beket aaho tunetana ande bi echon tijjo showechi shigon kamiyoch qaawemmi shaddo bitunon tijjitone. Tophiye natinatona 2 biliyone dolaroch beddaha woxo bikichon tijjit Dokter Geeti ikonomi kephoye besheta showechi diggittine quyechina'och diggittine quyoch ooge kepho bi shakiyon tijjitone. Gibxen shahe kiinona Tophiyech sheexe showena'o Tophiye kupphe showe tune bi bekiyachemoch cuchet ji'opolitike daggoch tune bi dabbiyemoch maaci baribaritinona giye showena'och ikkitinoona diplomasi kephena'o toommoch konjo imi shuunemmo botunon Dokter Geeti shalligichitone. Tophiyechi echo ebi kutina'och gaabbu bitunet nabo showechi dicona strateejike beshitinon shatoche tiito bitunon gettitone. Tophiye qey bahiroch booto biich baach tuniyanon ubbe agete maccoch ooge diggittine moosho bitunon tijjit Dokter Geeti Tophiye bi macce haddona gabiye gamini'i qoobi tunona bahire kellon bidano barbare gaabbena'on ketiyoona giixe boochon nibbiyoch ooge heeno kechemo bitunon tijjitone. Tophiye bi echon diplomasina sheeron quyet hinnoona echa beeti bitunon tijjit Dokter Geeti konatittinon dabbiye halle wutto sheero dambo bitunoona Tophiye bi konatittinon quyoch akimi bare maron gaache wuro biich beeto tunon iishitone. Azerbajanna Tophiyechi yesho gooroche gooroch daakkibe biwomo gettete. Tophiye hane gaaco kichitano dabbimomon giddeemone. Azerbajanna Tophiye parlame diplomasi meeti shiishena'ochi danon kuphibe bihamon Azerbajan Ripablike agete yaaninonino Professor Sahiba Gafarova biritonem. Yaaninonino Professor Sahiba Gafarova maachi moshe inistitiyuto biqannayit parlame diplomasina meeti showashena'ochi ihati tommoch bogetti tommon Azerbajanna Tophiyechi dano shittet kaattona kuphibe bihamon gettitone. Yaaninonino boya goona gujjerano Dokter Abiy Ahmed macce kere mikkerekechi inde yaaninonino Taaggese Caafona federeshine mikkerekechi yaaninonino Agenyo Teshaagerna gaaci mosheno tommoch boono ihatiyon malletetonem. Ebi ihatiyono Tophiye abike ya Afrikena ahugire tommoch bigeddabeet heeno oogeto tunona ikkittinona ibaare daggiyon kaamona biriccemmoch ooge heenecho tunono tijjitonem. Gutte shoyina'o daggoch beet ogoge yabechinochi dano kuphibe bihamono digenitonem. Gujjerano Dokter Abiy Ahmed Azerbajan kaamona bogeddit qayona Prezidanteno Ilham Aliyevin tokki gutte shoyina'ochi kuphi mashamon boono dukkono digenitonem. Daakkono IFeDiRi Prezidanteno Taye Asqesillaase Azerbajan bogeddit qayona gutte shoyina'ochi dano diccibe biwomon bekkimo tunono malletetonem. Heydar Aliyev Foundation hille Prezidanteno Leyla Aliyeva Tophiyoch bogeddit qayona qocoona showaashittine ikkittinon kuphimo tunono gettitonem. Tophiyechi qaatona iqqe tommoch konjo gedditona dicon bekki Mesoob ikke dagge gaacon guddi boqayon daakkino malletetonem. Mesoob ikke dagge gaaco Tophiye biqellon bi hakkaabetona gaacon bi immaabet hinnon andire goorecho tuniyoch maaco kuxxa shuunabet bitunon bekkimo tunono malletetonem. Tophiye shittet ikonomi gaanne tommoch bidanabeto tunona ahugurona agete tiqqe xooboch bigeddaabet heeno oogeto tunono digenitonem. Oogeet Kafi Televizhiine ade dabbechinot, Kafi Televizhiine adecho gooroch qannitane itoch dabbitino shaahete, bare qannino dabbeemmo none. Haanino yaababeyya gogeddetta Mihiret Maam taane, gallaame gooro.